आइजा, आइजा, तापी ले, ठंड भर गई वेगा, घणी ठंड पड़वा लग गई है बार। कई नी यार, पेरी तो राख्यो है, टोपो पेर राख्यो, के असी कई ठंड नी वाजी री ने, फेर बेठा हाँ ताप रे मेरे तो कई ठंड वाजे। कारे, थाणा दोई ने मांडा में बुलाया था, सब रे घरे पत्रिका दी थी, कोई नी आयो, कई बात है? देख, वणी दन तो म्हारे भी क्यां जावणू थू ने, वां मु जाई ने आयो ने, आई ज रो तो पर मोटरसाइकिल पंचर हुई गई ने, आयो ने जायो तो रात पड़ी गई, फेर आवणू कोनी ने, थारे मांडो हुयो तो थारे मामोसा रे वां, तो वो दूर पड़े, तो वणी चक्कर में फेर आवणू कोनी। ने ये काकसा भी नी आया था? ए, आयो तो, दो दन रुक्यो वां, देखे ही कोनी, थड़ावे तो कणकिया गोता खाई रो तो तू तो ने, वां ज बैठो तो मु वां रसोई मेरे, थने कई ध्यान है, वां दो दन रुकी ने आयो मु और। दौड़ भाग में असुल लागी रो तो के ध्यान ही नी दई रो तो, मैं और हाको करियो, मैं तो, ए, अईं देख तो सही, तो तू तो कणकिया कणकिया ईयरफोन लगाड़ी लगाड़ी ने दौड़ी रो तो कान में। हाँ? अरे कोनी हो काकसा, ये पामणी आई थी तो उणार कई है के मोबाइल खोई गयो, मोबाइल खोई गयो तो कणकणी रे कणे कोई तोकी गयो देखा, तो कई है के लादो ही कोनी, तो फिर वो होदवा में अईं में सब लाग गया के कुण लई गयो, कुण लई गयो, कई पतो ही नी चाल्यो वणे मोबाइल रो। ने वने होदवा में रह गया तो सब ऐसा हड़पड़ काम वई गयो। चलो ठीक है, अबे कदी पार्टी दे लीजे। ए, के आखो दन ते पार्टियां दे करे, के मांडो करियो तो हाउस करिया था, पुड़िया ने, सब्जी ने, नुकदी ने, मिक्सचर ने सब करिया था। हाँ तो आपने बुलाया था। मलक वंची गयो बा, नुकदी, नुकदी मलक वंची गयो तो फेर बांधी हूँ मैं तो। ए, सब रे बांध दो, थोड़ू थोड़ू सब रे बांध दो, लई जा, खराब हो जा, कई मतलब। हाँ, मने दीदू तो, मार कने आयो तो धामो भरी ने मार कने, मु लायो तो, नुकदी लायो तो घरे। हाँ, दीदू तो मने भी। पर एक बात है यार, सब्जी एक नंबर होणी थी यार। ओ हलवाई क्यां रो तो यार, सब्जी एक नंबर होणी थी यार। हाँ, लोका कई पुड़िया ने सब्जी ज खादी खतरनाक, ने उन्नी उन्नी पुड़िया आई। वी तो कई करीन मेली रहा था पेला ते, मु नटी गयो, हाँ। उन्नी उन्नी, उन्नी उन्नी काढ़ी काढ़ी ने दीजो सब रे, हाँ। तो ठंडू करीन कई मतलब यार, कने सवा कोनी ने कई है, गरम गरम पूड़ी दोगे यार, थोड़ी अच्छी भी लागे। चलो, या बात तो ठीक है, पर यो, मारे तो कोनी, भाभी थाने मारे तो कोनी के? डरेन राखजे थोड़ी। हाँ? का कारे भा, अबार ती नी डरावेगा तू, डरेन नी राखेगा तो लट पड़ेगा फेर। हाँ, एक बात नी मानेगा थारी। हाँ, अणा ने कई है के डरेन राखणो। मारे देख, मु एक हाको करूँ ने तो वां ऊपर ही जा। हाँ, मु कही दूँ के वी कपड़ा धोना तो वी धोई ने कपड़ा तड़के देना, तो फटाफट वो काम वेणु सावे। ए, अबार कई एक फड़ंदा उड़ता जाए, एक हाको कर दूँ अतरे। मारा मांडा ने 5 साल वई गया, अबार ते हागे ते न्यू नी के हुश। कई, डरेन राखू मु, हाँ। पर अड़ान कई नगे, घर में कई साल रू। का ठामड़ा कणा पेरा वई गया, आज कई बात है? ए, नल नी आया, पाणी कोनी, कोरा मांजना पड़ेगा। हाँ, तो मांज दांगा नी कोरा तो, कई दिक्कत नी, मांज दांगा, कई बात नी, वानी लाओ, अबार मांज दा। हाँ, तो मांज नाको, सकाळा खादी रड़ा, मु तो हाथ ही नी लगाड़ू अड़ारे, मांजो, पाईटा करी जाई ने, मांजो अबे। ओ मांज दा, कई टाइम लागे हो, अबार हाथ फेरियो के अबार साफ। मांजो, मांजो फटाफट, लसण सोलनी है, मारा हाथ में वई रो, कांटो पाई गयो, लसण सोले री, लसण सोल दियो कटोरी खान। हो, सोलना है लसण, बस यो मांजी न आई रो। को साले आपड़ो कई पार्टी करूँ नी तो दोस्त लोग लावा मटन वगैरह लावा, अब परबारा ठामड़ा मांज दे, कह दूँ, "ए, बर्तन साफ करना है।" हाँ, तो फटाक दे बर्तन साफ कर दे एक झटका में, मन तो केवा जरूरत नी पड़े। ने कहूँ फटाक दे सब्जी बनानी है, तो फट करने लसण सोली न फट सब्जी बनावे। असो डर है आपड़ो, कई। ने मारी तो पूछे ही मती, कई? आपणे तो खाली अतरे धांसा अतरे नी, जे न्यू करा अतरे पाणी रा लोटिया ने बर्तन ने कपड़ा ने सब आई जा बड़ा बड़ लाइन ती। उठा अतरे गेड़े नेड़े सब तैयार, कई? मु उठू अतरे हवेरा में माता हराणे सा आई जा, कई? ने नी आवे वण दन है फेर रेट। हाँ, ने कपड़ा आपणे नी डेली डेली कपड़ा धोवे। हाँ, भले खराब हो के मत हो। हाँ, नी तो वी कपड़ा फेर लादे नी दूसरे दन। एक दन कई ने के, हाँ, कपड़ा इससे ज्यादा पड़ा था, तो के तू कोनी, तो फेर मैं कई करियो ने के। का कपड़ा घणा ढेर वई ग्या, कई बात कई है? ये कदी धोवागा? ए, कदी न धोवागा? अबार ज मंडो तो धोई जागा, हो तड़को निकरी तको है। या बाइन का डील नी वदारनु है, धो फटाफट। का लोग देखेगा तो कई करेगा के सिंतरा धोई रो है आदमी। कोई कई देखे, घर उस काम है, मु तो खेते काम करूं तो मन नी के लोग है, हैं? नहीं, यो घर उस सिंतरा धोएगा, देखेगा, सब धोई रहा आपणे आपणे घरे, सब काम कर रहा, कोई ठामड़ा मांजी रो, कोई कई कर रो। अरे अबे धोई न लाग दो, कई टाइम लागे हो, कपड़ा धोवा में कई टाइम लागे। धोई दो फटाफट, फेर कई है के टिनका लेवा ने सालनु है। हाँ, खेते सालनु को टिनका लेवा ने, फेर राते कई है के सुल्ला अगला में फोड़ा पड़ी जागा। हाँ, हाँ, बिल्कुल, बिल्कुल। हाँ? काकसा, रोवा री का, का वई ग्यो है? मुंडो असु का करवा लग ग्या? अरे कट कोनी, वो तो कई आंखा में कई पड़ी ग्यो तो म्हारे। तू भी इस तरह राखजे डर, हाँ। इस तरह राखजे, नी तो फेर कई है के पाती न करेगा थने। हाँ, ठीक है, इस तरह करूँगा। कई दूँगा, "ए, पानी भर के लाओ, फटाफट।" कई सा, जावा लग गयो? हाँ, थोड़ू काम है यार, मोबाइल डिस्चार्ज हो गयो, थोड़ू चार्ज लगाड़ो। मने भी डर बतानो पड़ेगा, काकसा ने वो सही कही रहो तो दोस्त, नी तो फेर कई है के पत नी करेगा उन्हें। सुनो, तुमसे कह रहा हूँ मैं। हाँ, बोलो नी, कई। सुबह उठते घे में उन्नी उन्नी सा माथे हराणे होनी चाहिए, वरना। ओ, बस अतरी सी बात हो, मेल दूंगा, चाय तो गरम करी मेल दूंगा। ये एक बात तो सही है। एक और देणो पड़ेगा चार्ज। हाँ, डर थोड़ो थोड़ो रोज बतानो पड़ेगा। सुनो, ए, सुनो। हाँ, बोलो, कई हो। मु धासु अतरे वो खड़ू रहणो चाहिए यां। हाँ, यूं नी के हाको करूंगा मु। मु धासु अतरे खड़ू रहणो चाहिए, कई? यो ध्यान राखना, नी तो। ओ, ठीक है, धासो वारे बिल्कुल आई जाऊंगा, पटिया ठोक। हाँ, अभी जाओ। इस तरह डर बताऊंगा डेली, हाँ, न्यू नी करेगा हुश, कई। अबे एक डोज राते भी देनो पड़ेगा। अबार धासी ने बुलाऊं, देखा आवे के नी आवे। ने फेर बाद में कहूंगा, कई के फेर कहूंगा उसी ने। हाँ, कई हो। दो धासी ती तीसरी धासी नी वेणी चाहिए। वणी पेला आई ने खड़ू वेणो चाहिए, कई। अरे भैया, थोड़ी बहुत देर तो वई जा, धासो ते आऊं, अतरे पार्टी देना आऊं, अतरे देर तो वई जा। आवाज नहीं, आवाज बिल्कुल भी नहीं। क्या? सुबह मुझे जल्दी जाना है, कपड़े प्रेस करके गर्म पानी रख देना है, वरना। हाँ, तो कई वरना, वरना, वरना कई डरे, कई कर लोगा वरना, वरना। वरना कई नी, मु तो कई बात नी, ठंडा ते आपने चल जाऊंगा, कई दिक्कत नी। हाँ, काका, पंडुरारी का दे, सारे लागी लागी नी रहे। अरे लोका रा सारे लागी ने और मु मार खाई जाऊंगा। अरे, पेला तो और बढ़िया काम आयो तो, अबे वो वरना वरना करी ने और डरे रो और ये बात बगड़ी जागा। ओ, अरे, लोका र कई सारे लागे न्यू।